পেট ভরিয়া খাইমু। ইটা তুমার লাগি আনছি নি মাংস? ইটা ফিসলা মাংস, খাইতায় পারতায় নায় তুমি। ইয়াল্লা আম্মা, অত আশা করিয়া, অত সাজা পাইয়া আমি রানলাম, আর অখন থাকি আপনে কইন আমি খাইতাম না। খাইজন কইছইন এগু জব করতায় করছিলায় নি, কইলা এগু ফিসলা, খাওয়া যাইতো না। তে আইজ আমি এগু আনছি হুরুতা, ইগু ফিসলা, খাইতায় পারতায় নায়। আম্মা, আমি ফিসলা নায়, খাসাও খাইলাইতাম পারি, বুঝছইন নি? তুমার লাখান গো মাই মামলতি আমার জর্দানে দেখছইন না। আপনার জর্দানে দেখছইন না নি? অখন দেখিলাউক্কা। বন্দ পানি আইছে, দুনিয়ার মানষে বড় বড় মাছ মাররা, গিয়া দুইটা মাছ মারিয়া আনছ না, খাইবার কিচ্ছু নাই। অউ যেন এক মাত মাতরা, বেটাইন্তর কাম মাছ মারা, বেটিন্তর নি? আপনার ফুয়ারে গিয়া কইন না নে মাছ মারিয়া আনিয়া খাবাইতা। এক মাত যেন মাতলে, ঘরর পিছে মাছ দুইটা মারিয়া আনতে, মানষে দেখিলারা তোরে। আমি ইতা পারতাম উরতাম নায়, বন্দ গিয়া আবার বেটিন্তে মাছ মারইন কিলা? হকদার, হকদার, তোরে কিতা দেখিয়া যেন আমার ফুয়ায় আনলো, কামলা চাইয়া এগু আনতো, অক্কলতা করিয়া আমারে খাবাইলো। হকদার ঘরর হকদা। কামর নামে নাই, অখন রাগ দেখাইয়া যারা গিয়া। আমার অখন হকদা, আইজ মাছ মারিয়া ভাত খাইমু। মাছ মারইন কিলাখান? খানো গেলায় রে মাছ, কট করিয়া অকলটি মাছ আওরে, আইজ আমার ওড়িরে মাছ খাবাইতাম রে। খানো গেলায় রে? ও বেটি, মইয়ে লড়ের, ও দৌড়ি, আমি পড়ি যাইমু। বউত দিনে চান্স পাইছি, এক গুলিয়ে দুই শিকার করমু, হাফও মরবো, লাঠিও ভাঙবো। এই মইয়ে লড়ের বে, দৌড়, পড়ি যারাম দে, পড়ি যারাম। ইয়াল্লা আম্মা, আপনার কিচ্ছু অইছে নি? কইলাম মইত ধরছে, আমারে ফালাইয়া কমর ভাঙি দিছে। আমি শুয়ারতা পারছি না গো আম্মা, মই। তুই তো ফালাইয়া আমারে তোর হউরর গেছে ফাটাইবার ব্যবস্থা করিলাইস রে। কাম আর করতা পারতাম না, কাম করতে করতে আমার তনাই এবারে ফানি করিলছে। আমার বাপর বাড়ি থাকি অততা দেওয়ার বাদেও আমারে কাম কাজ করাইতে করাইতে মারিলারা। মানষর বউয়াইন্তে দেখি কুনু জিনিস আনইন না, এর বাদে রাজার আলে তাকরা। ঘরো কামলা বেটি নাছেন, অতা কররা, হতা করিয়া দেরা। আমি মুলা থাকতা করতা পারতাম না। কিতা এমন জিনিস আনিছস তোর বাপর বাড়ি তনে? ইতা দেশার দেশার দেয়ার বা কুটা দিলারে, অতা আনছস, অতা আনছস, আর কাম করতে পারতে না, সব কাম করা লাগবো। ঘর এখান আইয়া দেখছি টনখা পড়ি রইছে, আমার বাপর বাড়ির জিনিস দি ঘর বরছইন, আবার অন্য মাতিরা এখন। তোর বাপর বাড়িত কিতা এমন জিনিস দিলাইছইন? দুই বাসন আর এক পালং, আর বা লাম্পা মাতরে কিতা? অতাও তো আইয়া পাইছি না, ঘর এখান খালি ফালাইলাছিল। অত লাম্পা মাতিস না, তুই জামাইর ঘরর বউ, এখন তোর চুপ খাইবার সময় আইছে। বউত তো সহ্য করিয়া পড়ি রইছে, খালি গাত আত দিয়া দেখাউক্কা। দেখতে নি তুই? অউ ল। নো, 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 নো। অখন অনো ডুবিয়া মরমু আর আপনারে জেল খাটানি লই। আম্মা, তান বাজার থাকি আইছইন, আপনে যে কইয়া দিছলা কিতা খাইবার আনছইন, এখন দিতাম নি? খোয়া লাগে নি? দে আনিয়া। জি, আনিয়া দেরাম। নো, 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 নো। এমন আচার এখানে, পেট তো ফুলাই দিবে আমার। তো হাঙ্গার, খাইতে দেন না, আমরা চাইছে দেন, দেখো। আমি চাইরাম নি? কিতা যেন মাতইন আপনে। না, না, তুই চারে না, হামাই যাবা কি? আপনে তো বউত বড় ডাট্টা মানুষ, আমারে তইয়া খাইলারা একলা একলা। ওবা দে আত, নেগি তুরা, নাইলে তো পেট আবার ফুলাই দিবে। খাইলা তুরা। আর বার দেখি আত পাতা, দিছি যে নইছে না নি? বাগন তাকিয়া।